Tanü ita October ita nung asortem atema, aser tanü ya taintema anogo lir anungji taintema atema ta asenok ajak tanü nung ni sarasademer. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, nada Tsüngrem, temadak Tsüngrem, kibur temadak kibur, onoki na külemer, ne nung tushir, ne nung asanger. Kibuba Tsüngrem, atianu koi naka, tan ita October ita nung, ne sentong nung nai mulungba ama iba alimai yoka, yamaji Kibuba Tsüngrem, kar arishi talang, kar atura mapang, kar lanur, yamaji kine, Kibuba Tsüngrem, yamaji ne temoatsü nung, arishi anogo moatsüba asoshi ne tenüng asanger. Atianu kar danga, pei asoba anogo munga iba ita nung asortem, timtema khuret bena hospital nung shirang yipta nung lir, parnok nem Kibuba Tsüngremi taochi agüjang. Anogotem, itatem, kümtem, süa aruba temoatsütem züngdanga, ne chir shia, ne dang pelara ta, tebang agi kuli süteta, taküm agi litettsüsa nai moajang. Arishi anogo kopi naka nai moaji arogo, Kibuba Tsüngrem ne tenüng asangrani. Ano maneni, ita tasen yaloka, yamaji küm tasen yaloka, arishi anogo tasen Kibuba Yisu yamaji tenzüka aodang, nai ne chir shia nem anema aliba moajang. Wadang balala nung takok ngudakjang. Ne temoatsü nung lenania küm tepiyong, temoatsü küm ka sütettsü, Kibuba Tsüngremi arishi anogo küm tajung moajang ni ta. October ita asür, atianutem ajak asoshi temoatsü meshitsür. Maneni Kibuba Yisu rongsen agi alangzüktsü makokba taküm arishi anogo, nai tsürabur koi naka nem Kibuba arishi talang moatsüogo, Kibuba ne tenüng asanger. Ali rongsen agi alangzüktsü makokba, meimchir shisatsü agi alangzüktsü makokba taküm arishi anogo, nai tsüraburtem nem moatsü nung Oba ne tenüng asanger. Parnok nem moatsüba taküm arishi anogo Kibuba chirnur semchi semnur nema moajang ni. Parnok arishi anogo liaodang, Kibuba Tsüngrem parnok taküm, chirnur lanua sensür asoshi temoatsü taküm kaka sütettsü Kibuba Tsüngremi moajang. Arishi anogo kopi naka moaja lir. Alishi nung Kibuba Yisu yamaji arishi na taina kümdang, tanela nung anogo shia tasen küma, Kibuba Tsüngrem ne tenüng sanga, nüburtem asoshi temoatsü taküm kaka sütettsü Kibuba nai tsürabur takümtem moajang. Parnok temang nung angu ashiba, aser yamaji alishi temang nung timtem kechisa lir, Kibuba Tsüngrem nai parnok nem anisüngzük agüjang ni. Kibuba Tsüngrem yamaji ne tenüng nung, nai agütsüba arishi anogo, Kibuba sangsa nung temoatsü taküm sa litettsü, nai ajaba anogo nung ne tenüng ajurutepba tsürabur kaka sütettsü Kibuba Tsüngremi moajang ni. Yamaji tanü onoki ne tenüng nung tsüraburtem atema temoatsü meshir, Kibuba maneni anogo küm tasen tenzüka aodang, nai mulungba dang süra taruba küma, tsüraburtem ajak anema lia iba anogo tongtettsü Kibuba Tsüngremi moajang ta Yisu tenüng nung sarasademer. Oba nai kodem longer yamaji dang sang. Amen. Süngjam, süngjam, aliyong kena, arem saka kangki kuren pena. Jemseng jema liang kenela, tarutsü nung Tsüngremi anitsü. Metayimla tamang tara sema, tamang atet majak metettsü. Sengjam, sengjam, aliyong kenela, tsüsem obo ni paula ama. Sengjam, sengjam, aliyong kenela, kibur tena senyakta alitsü. Tamakok tetsübu yangji mali, tejashi amar pela aotsü. Iba li nung nüktsü ajak omer, tesü asen moaja senteptsü. Tesü asen moaja senteptsü. Khrista nung temeim amangba purtem, tanaba yangi asenok ajaki külemi longjemer külen, pei pei kidang nungi sakasa, tanela nung ka küma longjemtsü, aser temulungjang ka küma longjemer asen Tsüngrem külemtsü asoshi pelashishia agizüker. Tanü iba anogo ya asenok ajak asoshi kanga dang tongtibang anogo ka lir aser ibaji asenok ABAM calendar nung tintet roko Sunday, Senior Citizen Sunday lir. Anungji tintet roko koinaka lir, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem den külemi tintet roko anogo tepela salem ajak dangi bena arutsür. Tsüngremi nenok maneni moajang. Aser shinoksa iba tekülem nung tendagi Tsüngremi asenok ajak moajang ta sarasadema amentsü ibaji mepishia ayongzüker. Tsüngrem o dangi memeyipdang, asenok tenüngdak ka yamai metetdaktsüner, taoba deobarnü metetdaktsüogo. Taruba deobarnüji October 11 asütsü. Iba anogo nungji asenok taba Mission Sunday sentong agitsü. Aser aki ama iba anogo nung asenok kibong shia dangi envelope do lemyonga maruteter. Anungji nenoki, nenok kidang aliba envelope ka nung taba mission tenla ta zülur külen, tenzüker mashi ka nung, mapang süra süzakok, tenzükla süzakok, deacon tema süzakok, pastora süzakok, nenoki tenzüker mashi ka nung agütsüra bangla kanga dang pelatsü. Aser nenok mapang magütsütet, kidangi taben ya arudaktsünüra bangla, fellowship pastor tem dang telephone agi shira bangla, fellowship pastor temi ano shinok yoktsür, nenok dangi yoktsü, anungji nenoki yamaji inyakdaktsüner. Oda asenoki kümshia mission asoshi tamang tenla tajung agütsüba ajanga, asenoki mission mapa kanga dang takok ngua inyaka arudagi, iba asoshia nenok dang kanga dang pelaba ibaji metetdaktsür. Tanabuba nung, kümshia kibong aika nung, arogotsür women ministry leni süba nung, ketdang süba nung, Lord's Box, kibong shia nungi tenla tajung agüja arudagi, aser iba ya tang sarua arutsüba mapang saka tensa kima melar süba agi, kibong shia dangi ibaji sarua maruteter, anungji nenoki Lord's Box tenüng nungji envelope ka nung inoker külen, tenzükla, ner kiyong nung aliba tenzükla nem agütsüra bangla, aji kanga dang iba jagi yaritsü. Aser nenoki bena arua ki magazine takasa, paper nung, asenok tir yimyim nung, kiyong shia, fellowship shia, tenzüklatem phone number adokja lir, anungji parnok dang shir külen, parnok tapeni arutsü, anungji nenoki ibaji inyakdaktsüner, ta asübaji metetdaktsür, aser iba ya October last tashi nungbo benden matsü asünungji, nenoki sarasadema iba nung ya shilem agidaktsüner, ta asüba, ibaji mepishia metetdaktsür. Ni tanü asenok den, lai tukong kar azüngtsü, saka ibaji mazüngdang, tanü ya asenok ABAM calendar nung aliba ama Senior Citizen Sunday lir. Aser iba Sunday ya asenoki kümshia mongyonga arur, aser idaki tintet rokotemi aiben shilem tajung agia asenok temoatsü angur. Saka tanübo iba shilemji mali kanga dang aji azüng azünga bilemer, sakasa parnok shilem agiba meliakasa, parnok asoshi asenoki kanga dang sarasadem nung nungita yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü ama anogo tulu, tintet ruku tiubar sentong nung, Tsüngrem o ka lemsateptsü ya, maongka tulu ta ni bilemer. Kechiaser, tintet rukutemji lenmang aika nung tenükshitsü aser lenmang aika nung tabayutsü aketba rukutem ta ni meteta lir. Anungji tanü ama sentong ka nung Tsüngrem o tatsüka jembitsüba ya ni kanga dang jangratemer, aser Tsüngrem tenüng kanga dang sanga tanep yangi noktaker. Tanü sentong nung jembitsü asoshi, ABAM ajanga agütsüba onükji, tasa mapang kümyang kümyanga ta agüja lir. Tasa mapang kümyang kümyanga. Aser o ka nung ano, o temelaba ka nung ibaji asenoki meyipa shira bangla, küm nung tantsür, tambur kümaka ajak inyaktettsüsa, aser ajaki saknoka amshitettsüsa tashi ita aliba taküm ta shitsüko. Aser tanü asoshi, agüja aliba lai nung ajemdaker külen, ni asenok den tangatetba kar sarasadema lemsateptsü asoshi tenzüker. Agüja aliba laiji, Tenüngsang Ken number 92, tukong 12 nungi 15 tashi, ni yamai azünger. Süratong ama temeshi nisung azük arutsü, Lebanon nung sidar ama pa mitsü, Kibuba kidang parnok tema lir, ozü Tsüngrem talidak parnok azük arutsü. Tasa mapang nung parnoki ano süngjang tangtsütsü, parnok süngtsü agi sünga kümyanga alitsü. Kibubaji indang indanga lir ta sayutsü meji, pa kü lung lir aser pa dak memeshiba mali. Iba lai nung, süngdong kanga dang nungtugu ana teshia lir, aser iba kanga dang süngdong nungtugu ana agi, temeshi nisung den atishitepba jembiba asenoki angutsü. Süra bangla iba süngdongtem jagi temeshi nisung ka indang tangatetbaji koma agütsür. Tongmelang agi ni asenok den kar shiner. Tukong 12 nungji yamai shia lir, süratong ama temeshi nisung azük arutsü, Lebanon nung sidar ama pa mitsü ta shia lir. Yangi süratong aser Lebanon nung aliba sidar süngdong indang shia angur, süngdong ana. Anungji mezüngbuba nung süratong ta Ao nungji shia lir, English nung kodang reprangdang dir, date palm ta shia angutsü. Asenoki dates süngjang ajir. Aser iba date palm indang iba original text nungji shia angutsü. Iba süngdong ya Near East nung kanga dang jenjang keta amshiba süngdong ka iba lir. Kanga dang valued tree ka lir, highly valued tree. Kechiba süra bangla, iba süngdong yagi süngjang kanga dang tajung agütsür. Aser iba süngjang tajungbaji ajitsü asoshi, kanga dang tebang dang tajung. Aser ibaji dang masü saka temang asoshia iba süngjang ya kanga dang tajung, aser iba süngjang ya business inyaktsü asoshijia kanga dang junga tangtsür aji. Ano süngjangji dang masü, saka pa tu ya takokba temaitsü nung amshiba tu ka lir aji. Symbolic of triumph and victory. Yisu Khrista Jerusalemi takok ngua aiba mapang nung palm leaves aser branches amshiba asenoki meteta lir. Anungji pa tu ya takokba temaitsü nung amshiba tu ka lir. Anungji kanga dang tongtibang sa parnoki ibai amshi. Ano ibaji dang masü saka iba süngdong ya küm noklang tema, na, kanga dang aküm keta tejang tajung jenti tangtsür aji. Süngdong kati küm noklang tema tejang tangtsübaji kanga dang jangratemtsü aji. Aser iba süngdongjibo kanga dang senti aji. Iba yongji date palm tree ya kanga dang nungtugu sa Near East nung amshia liasü. Aser aikati iba süngdongji kanga dang nükshia liasü. Tanabuba süngdongji Lebanon cedar süngdong indang shia asenoki angutsü. Aser iba Lebanon cedar süngdong ya Near East nung date palm amaji kanga dang jenjang keta amshiba süngdong ka iba ya liasü. Cedar süngdong nung, süngdongi agütsüba jangratemtsüji, pa indang süngji kanga dang jenjang aketba süng ka lir. Asen lima nunga süng tapu aika dang lir saka süng karbo kanga dang jenjang tasak aji. Aser par lima nung, iba cedar süngji süng kanga dang tajung asünungji kanga dang jenjang keta ayokba aser kanga dang jenjang keta amshiba süng ka iba liasü. Ano süngdongji küm 100 tema, palm tree amaji küm 100 tema taküma lir, ano iba süngji mesen agia machir aji. Anungji iba to lensüker külen, ki asüba nung, construction balala nung, furniture yangluba balala nung amshibaji kanga dang lasting aser ji, mesen agi machir asünungji. Anungji süngdongji küm 100 tema alir aser ibaji lensüker külen, ano koba nung amshidir amshia kasa, kanga dang arishia amshitetba süng ka iba lir. Ano cedar süngji, tereprangtsü nung kanga dang tebur tajung, pleasing appearance ta shia angutsü. Kanga dang tereprangtsü nung kanga dang tebur tajung, repranga dang linütsü ka, pa sentsüji yamaji adoker aji. Aser ano ibaji dang masü saka iba cedar süng, teru nemji onsara dang ajung. Iba süng nung ya adokba aroma, iba teru nembaji jangratemtsü ka aji, menema dang linütsü ka. Solomon chuba mapang nung, pai tenlaki asüba nung tebur junga, aser teru nem menema, talangka arishia lidaktsütsü asoshi, iba cedar süng jagi, pai tenlaki asüba indang asenoki laishiba nung angutsü. Yamaji, iba süngdong anaji, pei pei lenmang nung, jenjang aketba, aser kanga dang nungtuku süngdongtem parnok to liasü. Aser temeshi nisung, laishiba nungji, temeshi nisungji iba süngdong anaji mesük ta shia asenoki angur. Tetezü, temeshi nisungjibo, süngdongtem amaji kanga dang arishi talang alitsü. Tsüngremi agütsüba shi temang arishi ja talang asütsü. Aser shi temang ya asenok arishi tema toka kasa, nüburtemi asenokji bilemtettsüsa, aser asenokji mama toktsüsa, aseni toktsüba iba asenoki yutsüba tangazüktsü tatishitsü takümji nüburtem aika asoshi talangka dang teshitettsüsa alitsü. Aser asenok dak nung ya ano süngjang tajung atangba, temeshi nisung dakjibo süngjang tajung atanger. Aser süngjang tajung atangba dak masütsü ta aser, aser süngjang tajung atangba ji dang masü saka terprangtsü, na? Terprang nütsü ka temeshi nisungjibo. Aser ajaki sabuba nisung, aser temeshi nisungji süngdong amaji teru nem tajung adokdak. Nüburtem asoshi teru nem agütsüdak. Nüburtem asoshi shisa puluba, mesüra bangla nüburtem asoshi manganetsü. Aji o adokba, mesüra bangla nüburtem asoshi timtem agütsüba masü saka teru nem tajung agütsüba, anisüngzük agütsüba taküm, iba temeshi takümjibo aser, ajaki abayua jenjang keta amshitettsüsa aser reprangtettsüsa alija ta asür, ji temeshi nisungjibo. Anungji shinok Tsüngrem dak tema lir, laishiba nung ashiba ama, shinok Tsüngrem dak tema lir, aser shinoki Tsüngrem talidak liteter, parnokji temeshi nisung, aser parnokji cedar aser palm süngdong amaji azükarutsü ta asür. Tsüngremer temoatsü jenti item taküm dakji alitsü. Aser tantsür tambur küma kasa, Tsüngremer temoatsü nungji kümyang kümyanga litetjia ta asübaji laishiba nungji asenoki angur. Tukong 14 nungji yamai zülua lir, tasa mapang nung, tasa mapang nung, parnoki ano süngjang tangtsütsü, parnok süngtsü agi sünga kümyanga alitsü ta shili. Tetezü, tantsür tambur küma kasa takidak lia. No. Tantsür tambur kümerji joko lakiji asütsü ta asüba to masü. Saka tantsür tambur küma kasa takidak lia, tamshidak ka, na, nüngdakba nisung süa tashi ita alija ta asür aji. Kibubar kidang jinoka alitsüji koda jangratemtsü. Kibubar kidang jinoka lira bangla tanga shiba ama, na tantsür küma kasa, na tambur küma kasa, naji takidak aliba taküm asütsü, aser naji tamshidak akaba nüburtemi kanga nüngdaka, na tashi ita aliba taküm ka asütsü ta asür. Tukong 15 nungji, Kibubaji indang indanga lir ta sayutsü meji, pa kü lung lir, aser pa dak memeshiba mali ta shili. Aser item takümtem jagi Kibubaji temeshi, aser Kibubaji ochi, aser Kibubaji marakzüba lung, memelenshiba Tsüngrem ta item takümtem jagi kuli agütsütetra ta asür. Item lai tukong ishika nung jagi asenoki angateter, Kibuba kidang tema lira, Kibuba Tsüngrem dak na tera yanga lira ta südi. Tsüngrem dak na tera yanga lira, na tema lira tetezü na idakji tera yangra bangla, tasa mapang nunga tantsür tambur kümaka, aser tantsür tambur akümdanga naji kümyang kümyanga alija ta asür. Aser tasa mapang nung kümyang kümyanga alitsüba asoshi asenok tiyaktsü tongtibangtibaji laishibai shiba ama, Kibubar kidang atembaji asütsü. Tsüngrem dak tera ayangbaji asütsü. Tsüngrem dak asen taküm tanela jenjang azünger, Kibuba kidang aliba jajanga asenok dak laishiba jagi ashir süngjang tajung atangtsü. Aser ibaji dang masü saka asenok takümji süngtsü agi sünga, tetezü tashi ita, tanelar taküm nung Tsüngremer temoatsütem lia, aser shitemang nunga tashi ita süngtsü agi sünga kümyang kümyanga alija ta asür. Date palm aser Lebanon cedar süngdong ama naji küm aika amshitetba taküm. Küm aika lasting asüba, küm nung tain küma kasa, lokti balalai na amshiba, kibong asoshi na tongtibang asüba, nüburtem asoshi na tongtibang asüba, küm aika amshitetba taküm. Aser süngjang, aser süng tajung agütsütetba taküm. Nedak nung ya adangba süngjangji kanga dang jangratemtsü ka asüba. Aser nedak nung ya adak agütsütetba süngji jangratemtsü ka asüba taküm na asütsü. Aser ternem tajung adokdak taküm, aser aküm tulu agütsütetba taküm na asütsü ta asür. Tetezü, Kibuba kidang atemba taküm dakji, Kibuba dak Tsüngrem dak tera ayangba taküm dakji, temoatsü alija ta asür. Aser terenlok jenti agütsü, ajak den tesendaktep tajung katettsü, tangatetba shidak alitsü, aser shisarama makümtsü aser item takümtem jagi, Tsüngremer sentong atalokdakja, alima nem temelenshi bener arutsütsü. Süra, na Tsüngrem kidang atemba ajanga, tasa mapang nunga, tantsür akümdanga, tambur akümdanga, kümyang kümyanga alibaji, koba ama asüba ajanga metettsü. Itemji ani kar shiner. Mezüngbuba nung, tasa mapang nung na kümyang kümyanga aliba taküm ka ta metettsü asoshi, na tamang sarasadem nung tashi tait. Aser iba tamang sarasadem jagi alima aser nüburtem rongnung temelenshi aser temoatsü jenti bener arutsütettsü. Aser ibaji na taküm nung tasa mapang nunga kümyang kümyanga aliba temaitsüji asütsü. Tasa mapang nung kümyang kümyanga aliba nüburtemi sarasadem nung kanga dang akanga alir. Aser iba tamang sarasademji ajanga nüburtem asoshi sarasademtsüdang, alima asoshi sarasademtsüdang, iba tamang sarasademji ajanga temelenshi aika dang Tsüngremi benarutsür. Nedak ibaji aliba jagi, na kümyang kümyanga aliba temaitsü sayur ta asür. Tanabuba nung, naji tangar asoshi shisa anetdak. Tasa mapang nunga na kümyang kümyanga aliba takümji süra bangla, naji tangar asoshi shisa anetdak taküm südaktsütsü ta asür. Shisa rama maotsü naji. Chirnurtem asoshi, semji semnurtem asoshi, mesüra bangla yimtsü yimertem, kiyongki tangartem asoshi, aser nüburtem aika asoshi, naji asüngdang yadak, arangshidak longzük, ama ne shisatsü nung aika chinoka, ne shisatsü nung aika tajangzük angutsü. Aser aji, na kümyanga aliba temaitsüji ta asür. Tasembuba nung, ne takümji tangar asoshi tatishitsü taküm ka asütsü. Ne liba liru nung, na chia jemba nung, na jembi shinüba nung, mesüra bangla ne temeim taküm oda, ne taküm rangbenji tangar asoshi, terun tajung agütsütetba, aser tachizüktsü aketba taküm ka na asütsü. Aser ibaji na kümyanga aliba taküm iba dak nungjagi adokja ta asür. Pezübuba nung, na Tsüngrem dak tera yanga ali nungji, koba tia nung na lidir liakasa nai Tsüngrem tashi ajak jangja metet nung naji taküm nung shisa pulu, aser complain makaba taküm, aser pela aliba taküm ka na asütsü ta asür. What a privilege. Asenok asoshi maongka oluraji. Tsüngrem dak na tera yanga ali nungji, Tsüngrem tashiji nai jangja metettsü. Anungji taküm nung kechi achiru ti achiru akasa Tsüngrem tashi jagibo akoktsü ta asübaji nai meteta lir. Anungji timtema ajuruang, khureta ajuruang, item ajak ajuru akasa na shisabulu mali. Kechiaser na Tsüngrem den lir. Ajak akosang Tsüngrem den na lir. Aser kecha complain nai masü, kechiaser Tsüngremi na yaritsü nai metet. Anungji, Tsüngrem dak azünga aliba taküm ka, jibo kümyang kümyanga alir, aser iba kümyang kümyanga alibaji, ne dak shisabulu complain kecha makaba taküm jagi sayur ta asür. Pungububa nung, Kibuba kidang atemba süngdong ka na südera bangla, ne dak atangba süngjang, ne chirtem, aser ne dak nungi chakzükba semji semnurtem ajakji tangar asoshi tachitsü tajung süngjang, aya anendaktsüba süngjang, aser tashi idaktsüba, tashi angudak süngjang, item takümtemji südaktsüja ta asür. Jangratemtsü ka na, ne dak nungi chakzükba nüburtem tangar asoshi takitsü tesa, tangar asoshi aya anendaktsüba, tsüra anendaktsüba, tangar asoshi tashi agidak angudak takümtem parnok süra bangla koda jangratemtsü asütsü. Kibuba kidang atemba, aser Tsüngrem dak tera ayangba ajanga, ano ibala mesükba tajung aika na ajanga ataloktsü. Aser ibaji na tasa mapang nung kümyang kümyanga aliba temoatsüji asütsü. Temeim tsürabur tajungtem, Laishiba tesayuba amaji, tasa mapang nunga kümyanga aliba taküm kaji na süner asü mesüner? Tanü bilemdangra bangla, ne medemsürtem aika nai tongtetba jenjang ya metongteti, kodanga meshilangtsüba lima, teti asoshi kodanga meshilangtsüba limai oa tokogo. Nabo Tsüngremer maongka anguba taküm ta ni shiner. Aser iba maongka nung na alidang, kümyang kümyanga litetba takümji na südera bangla, na Tsüngrem temoatsü nung jangratema alibaji dang masü. Alima aser nüburtem asoshi temoatsüba taküm ka na asütsü. Na alima nung jangratema lir külen, ne takümji tangar asoshi jangratema, aji tajangzük agütsüba taküm ka südera bangla, iba dakja alaker tajung asenoki kechi nüngdaktsü aji. Anungji Khrista dak azünger, pa den tesendaktep takang yur, pa dak tera yanga, pa den jajaba taküm kaka asütsü, Tsüngremi na moajang ta ni tanep shiner. Pa dak tera yangba tamang ka na süra bangla, aser Khrista dak azüngba taküm ka na süra bangla, Tsüngremer temoatsü tenangzükbaji asenoki akir makima. Aser ano tsüraburtem asoshi dang masü. Saka yangi asenok amangbaburtem kuinaka iba Tsüngrem o angatagi, asenok ajak asoshia iba Lai tesayuba ya kanang tongtibang ta bilemer. Anungji asenoka tasa mapang arudang, Tsüngremi arishi moajera bangla tasa mapangji asenoki ajurutsü. Anungji tasa mapang arudang kümyang kümyanga aliba temoatsüji akinera bangla, Tsüngrem den tesendaktep tajung ayutsü asenoki merangdi. Aser tanep yangi tintet rokotem kuinaka lir, nenok ajak tasa mapang nunga kümyang kümyanga litetba taküm kaka südakjangma ta sarasadema, kü o temanger Tsüngremi pa o angashir ajak maneni moajang sarasademer. Kodaker Tsüngrem, nai maongka agütsü nung, ne o ka ajanga tanep yangi lemsateper. Nai moatsüba tsürabur tajungtem aika dang arishi talang nai toktsüogo. Nai agütsüba arishi nung, Kibuba taküm Tsüngrem, nai ne temoatsütem balala agi aniba tsüraburtem, Kibuba tanü onok yangudang ne tenüng asanger. Tasa mapang nunga kümyang kümyanga aliba temoatsü parnok taküm nung ajangshitsü. Aser parnok taküm nung ibaji ajangshia temoatsü akaba taküm parnok sütettsüsa nai yariang. Aser Kibuba taküm Tsüngrem, parnok ajanga tanü nüburtem asoshi koda temoatsütem agüja arudaki, iba amaji parnok nai ano arishi agütsüba ajanga nüburtem asoshi temoatsü salitettsü nai maneni moajang ta sarasademer. Kibuba taküm iba senior citizen, onok lokti sendaba yamai makitet, saka Kibuba taruba kümjibo lokti longsua sendeper külen, tanü yangi tsüraburtem kuinaka lir parnok ajunga aruagi tentettsü iba maongka agüja. Kibuba ne o tulu asoshi ne nem tenüngsang agüja. Kibuba ne o ajanga onok dak mapa inyakdakjang ta sarasademer, nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen.